بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ezîz birawo, behsê ma seba Hezretî Muhammed o. Axirîn peyxamberê Heq Teala Hezretî Muhammed o. Namê pîyê peyxamberê ma Abdullah o. Ve namê maya de Amîne o. Serê Amul Fîl de, rozê 17ê Rebîul Ewel de şehrê Mekke de ame dinya Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh. Henuz bi dinya nîyamo ki pîyê de Abdullah ez na dinya şî, yanî merd. Amîne maya de 6 sal qatê Hezret Muhammed, 6 ser qatê Hezretî Muhammed kerd. Hezret Muhammed 6 ser bî, maya de Amînek ez na dinya şî ve merd. Dima bede Hezretî Amîne, galikê Hezretî Muhammed, Abdulmuttalib qatê Hezretî Muhammed bî. Abdulmuttalib Hezretî Muhammed ra zaf hers kerdinî ve bi Hezretî Muhammed merhemetlî bî ve îstîqbalê Hezret Muhammed ra zanitînî. Ez alîmanê, ulemayê Yahudî ve Xirîstîyan, Mesîhî hêsna bî ki ju peyxamber şehrê Mekke de vejîno. Abdulmuttalib, kalikê Hezretî Peyxamber, pîlê Ereb bî. Kenarê Kebe de ju cayê maxsusê xo bî. Ki kesî nîşkînî, nîşkitînê serê uza. Feqet Muhammed şikîtînê serê uza cayê maxsus. Ve kenarê kalikê xo de bînişîno. Bazı wextan nêverdenî ki Hezret Muhammed serê uza, kalikê xo Abdulmuttalib vatinê ki îzin bidirê, bêro îta. Ez bi Heq sond wanenî ki rûyê de de asarê, eserê pîlî esto. Ju roz vînen ki Muhammed rehberê şima beno. Abdulmuttalib Muhammed ra guretînî nizdê xo ve bi merhamet, bistê de, bistê Muhammed ra dest kerdinî. Îstîqbal Muhammed ra zanitînî, xeber xo bî. Ve daimen bi Hezret Muhammed non werdinî. Ve aslan ez peyxamber dûr nimendinî. Heq Teala înşallah ma ra ez rayê Peyxamber Hezret Muhammed dûr mekero. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.